Cukup tiga karung, cukup tiga karung. Ini tangan ini. Apa sih, kau enggak? Hah? Enggak, kau curi, kau. Ku video kau ni. Jangan kupu, jangan kupu. Au, besenai bae, besenai bae, amu la betemu ni besenai bae. Itu lo, uji berada pohon ni lo. Berada pohon ni kedua ni tadi, ji kabar. Oh. Ini sambut tangan karung. Nyamping kalau. Nyamping kalau. Oh. Sama nuri lari. Sini tadi. Bukan Mer tadi lo, mana cak? Mer tadi. Entah lo kurang. Sudah, betul bangkor ke, anu, kena anu. Kena itu dia. Oh, sudah, sudah. Merlan tu di batu. Oh. Pucuk tu. Sepet itu. Itu Kang Yar, Kang Yar. Nanti ada kalau. Oi, siapka karung turun di bawah. Tatai ngan karung, tatai ngan karung, pacak ngangkat, anu. Lan. Jangan banyak, cukup di situ. Waktu itu sisi nengok kita cari lah situ. Di dalam dia. Dia di dalam. Pakai tumit ulat itu. Asal dia pakai tumit itu cingol. Nah, kan itu batu. Nah. Maju. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Nah. Allah. Ayo, siap, siap. Yuk jalan, yuk jalan, lewat situ. Stop, stop, stop. Bang, Ramon. Angkat, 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 angkat. Angkat langsung. Sekolah balik.